الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. واجہ جست کتہ کہ ما کہ استیں، واجہ گوشی کہ بل ءَ وتی نام ءَ بکن منا بدے تاکہ منی بجلی بل کمتر بہ بی. تو اے جائز ایں، جائز نہ ایں؟ اے غش ایں و دھوکہ و دروگ ایں. لہذا اے کنگ مہ بی، پرچی کہ وقتی کہ یک ملکے توکا حاکم وقت ہما قانونے کہ ایر کتا، ہما قانون مطابقا بایدیں روگ بی. دھوکہ و رد دیگ اے مسلمان طریقہ نہ ایں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے: من غشنا فلیس منا. ہر کسا غش کو، ہر کسا کہ دھوکہ دات، کہ استیں اے جائز نہ ایں. حاکم وقت ءَ ہما اصول و قانون ایر کتگاں، تو آہانی سرا ہما ڈول روگ بہ بی. تو آئی توکا دھوکہ دیگ مہ بی، مثلاً بل ایں، بل توکا دھوکہ دیگ بہ بی. تو ہمے ڈولا اش ایں. ادا اش ایں کہ یک قسم یک دھوکہ و دروگے ہم، پرچی کہ لوگ تئی نہ ایں، تو نہ نشتگ ئے، تو بجلی ءَ وتی نام ءَ کنگ ءَ ئے. تو اودا گوشگ ءَ ئے کہ بزاں من نشتگاں، تو اودا گوشگ ءَ ئے کہ منیگیں لوگ، تو اودا ہمے چیز اقرار ءَ کنگ ءَ ئے، ہمے چیز دستخط ءَ کنگ ءَ ئے. چہ مستعید اے یک دروگے ہم. تو دروگ جائز نہ ایں دین اسلام ءِ تہا. چہ مستعید چیزاں چہ مردم بہ بچی، اگرچہ آئی توکا نقصان دگرا نیستیں، فائدہ ہستیں، بلے اے فائدہ ہما طریقہ ءَ بدے، ہما طریقہ ءَ کہ شرعاً جائز ایں. چہ مستعید چیزاں چہ مردم بایدیں بہ بچیت. اگرچہ دروگ ءِ ہر یکے مختلف ایں. یک دروگے ہمش ایں کہ آ فساد کنت. یک دروگے آئی ءِ اثر اینچو نہ ایں. تو اللہ تعالیٰ قیامت روچا ہما مطابقا جزا دا انسانا. یک دروگے وجہ کشت خون بیت، آئی ءِ اے دروگ مستریں دروگے اور اشی سزا گیشتر ایں. دگہ یک دروگے ہستیں کہ آئی انچو نقصان نہ ایں، تو آئی ءِ کمتریں سزا ایں. ہمے ڈولا دروگ مختلف ایں، فساد ہمے ڈولا مختلف ایں، گناہ درجات ہمے ڈولا مختلف ایں، درکات تو ہمے ڈولا ایں. تو یک دروگے تو اصلاح بین الناس، مردمانی کہ ہستیں صلاح واسطہ کنے، اے ہوں دروگے تو بندے دا، بلے مردمانی صلاح بی. ادا اے حد تک جائز ایں. بلے دگہ یک دروگے کہ تو آ مردمان میڑینے، مردمان فساد کنے، مردمان قومان میڑینے، براتان میڑینے، ہنچیں ہبر دور دیے کہ آ نہ بیتگاں، چائی وجہ چہ پت و چک جدا باں مڑنت، چائی وجہ چہ جنین و مردم مڑاں، چہ برات گہار مڑنت، یا کہ قبیلہ و خاندان یکے دو مڑیت، اشیا چہ فساد کہ اشیا چہ کشت و خون ہم بیت، تو اے درستانی گناہان توکا ہمے بندہ شریک ایں، ہمے کہ دروگ بستہ. پرچے کہ ہمیش گپ سرا، ہمیش گپ پدا شان دل توکا اے چیز اتکگا. تو اے درجات ہر یکے. اللہ تعالیٰ کہ ہستیں مارا راہ حق روگ توفیقا بدا. صلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.